السلام علیکم، سریاب فورم نا سنگت آک، اینو نن اسہ وار ولدا میاں غنڈی نا علاقہ ٹی بسونن اور کرے دا علاقہ نا ہراکہ مخلوق اس ننے فون کرے کہ ننا علاقہ ٹی بھاز مشکلات ننے ارے، نہ روڈ اس ارے ننکہ، نہ کرے نالی ارے، نہ کرے ننے دیر ئنا نظام ارے، اور نہ کہ بجلی نا اسہ جوان برابر نظام اس ارے، ٹرانسفارمر تا مسئلہ ءِ، پین ٹیوب ویل تا مسئلہ ءِ، اور گیس کرے صرف ہندا گلی ٹی نن سلوکن داڑے ارے، اور کرے داڑے تقریباً کرے 1000 اُرا مریرہ میاں غنڈی نا پورا علاقہ ٹی، داڑے نہ اسکول اس ارے چناتے کہ، نہ اسپتال نا کرے سہولت اس ارے۔ نن خننہ کہ کوئٹہ شار کرے، بالکل کوئٹہ سٹی نا نام اٹی دا علاقہ ءِ، لیکن اوکا باوجود داسکہ نن داڑے پسماندگی خننہ تو بلوچستان نا پین علاقہ غاتے نن امر دعویٰ کرون، ننا مخلوق کرا امر دعویٰ کروئی کہ اوڑے ترقی مسنے۔ تو دا ٹائما کرے نن داڑے گڑاس علاقہ نا مخلوق ہم موجود ءِ، نن اوتتم حال احوال کینہ کہ او ننے خواہفین، اوتا انت مسئلہ غاکو۔ اوکے علاوہ کہ نم خننگ ارے کرے، نہ روڈ اس ارے پراپر اور نہ کرے ایلو ارے، اور دنکہ سریاب نا کہ پیکج نا حوالہ ٹی ہیت کیرہ تو دا ہم کرے سریاب نا اسہ حلقہ سے۔ کنا خیال سریاب نا مقصد داف کہ سریاب روڈ تو سریاب نا ہرا حلقہ کو بایدے ہموڑے ترقی نا ایلو مرے۔ السلام علیکم خواجہ۔ وعلیکم السلام۔ خواجہ نم تینا پن ءِ پارے ننے؟ کنا پن سکندر خان ءِ۔ اچھا، کنے پا ان مسائل ارے داڑے؟ بھئی مسئلہ تو کنا ایلم داڑے تو اسہ تو ننے روڈ ئنا ہچو ایلو افک سہولت اس، ارٹمیکو بجلی ہم افک۔ بجلی ٹوٹل داسہ کہ ارے 800 اُرا اٹ تقریباً ٹرانسفارمر تا اسٹ ءِ، او ہم کنا خیال پہ 50 نا ءِ۔ او مریسہ اور ایلو کہ ارے گیس مین کوچہ خالی ہندا، دا کوچہ ٹی ارے داسہ تقریباً چار پنچ کوچہ و ایلو کوچہ غاتیٹ کہ ارے گیس افک۔ ہندا اسہ لائن ءِ بننگ اٹ اور خالی کہ ارے ارا گھنٹہ دے آن بریک ارٹ نن، او ہم چند اُرا ارے چند ءِ اف، انتئے کہ ٹرانسفارمر ہشنگک، 50 نا ٹرانسفارمر اسے، دنو بھلو ٹرانسفارمر اس ہم دیر تو ایون اف، دیر پائے، حالانکہ دا ٹویل اس ہم ارے، او ٹویل ہندن نظام تے درم برم اسٹارٹ اف۔ سنگت آک دا ٹائما گڑاس پین ہم نن تو مخلوق موجود ءِ، نن اوتن ہم حال احوال کینہ کہ انتئے کہ نمے خبر ءِ کہ تعلیم بھاز سخت ضروری ءِ، اور نن پانہ اگر پڑھا لکھا سریاب یا پڑھا لکھا بلوچستان نم خوارے تو تینا چناتے تعلیم ایتبو۔ تو تعلیم حکومت ہرا ٹائم ایتو ءِ اور کرے وزیر تعلیم داسہ کرے بسنے سردار یار محمد رند صاحب، انشاءاللہ نن گزارش کین اوڑان کہ باید کرے دا علاقہ غاتیٹ ہراڑے کہ اسکول افک، اوکان مست ہرا مخلوق کرے داڑے اسکول تتنے، تو نن سردار صاحب آن گزارش کینہ کہ بایدے دا علاقہ غاتا بریر وزٹ کیر، اور دا چنکا چنکا معصوم چناک ای اگر نعیم ءِ پاوہ، نعیم دے نشانے تک، دا چناتم حق مریک تعلیم، دا مارکوک دا سائیکل چلیفرہ، دا تا حق مریک تعلیم، بایدے کرے دا چناتے کرے تعلیم دا تا حق ءِ اور کرے دادے بایدے داٹی کہ اسکول اس جوڑ مرے، اور ہندن ہندن کرے صحت نا کرے نظام بایدے کرے داڑے ایلو مرے، انتئے کہ دا مین کرے کراچی شارع ءِ، بایدے کرے داڑے کرے اسپتال نا اسہ نظام اس مرے تاکہ دا مخلوق ءِ سہولت ملے۔ داڑتو اوار کرے نن تو اسہ ایلم اس موجود ءِ، نن اوڑان ہرفنہ۔ واجہ تینا پن ءِ پاسہ؟ ثناء اللہ بنگلزئی کنا پن ءِ۔ جی ثناء اللہ، نن پا کہ نن خننگن داڑے مشکلات نمے بھاز ارے، تو دا سریاب پیکج بسنے، تو نم سریاب پیکج ءِ خنانورے یا تغ اس نمے؟ سر، نن بنگنن کہ سریاب پیکج نا، لیکن دا ٹائما ہچو حقیقت اس ننا مونا پیش متنے۔ صرف ہندادے بھائی زبانی پارہ کہ سریاب پیکج بننگے، سریاب کہ ترقی بریک، لیکن ہچو ترقی اس دا ٹائم اسکان نن خنتنن۔ کروڑ و کرب آک بسنو، لیکن سریاب کہ دا ٹائم اسکا اسہ آنا تا خننگتنے۔ اور دا ترقی صرف برائے نام دا ٹائم اسکا نشان تننگنگے۔ اگر نن کہ ننا وزیر آک، ننا ایم پی اے ک ہرا کہ کافی نن تینا دلجوئی ٹی کوشش کرین، اوفتے کامیاب کرین، اور داسہ ننا دا گلی تا ہلے، ننا محلہ غاتا، ننا علاقہ غاتا کہ ہچو سہولت اس داتے ٹی اف، نئے دیر ئنا سہولت ءِ، نئے بجلی نا سہولت ءِ، نئے گیس ئنا سہولت ءِ، نئے پین ہاسپٹل آتا داڑے سہولت ءِ، نئے تعلیمی نظام آک برابر ءُ۔ دا کافی مشکلات دا علاقہ، کم از کم دا علاقہ ٹی مریر۔ تقریباً 800 900 اُرا ءُ۔ 800 900 اُرا ٹی داخو اسہ، مطلب، ٹیوب ویل اس دا ٹائم اسکا لگتنے کہ اسہ اُرا سے ٹی سرکاری تعاون اٹی دیر سر مرے۔ اچھا، نم ایم پی اے نا انت گزارش؟ ننا ایم پی اے نا ہندا گزارش ءِ، ہرا ٹائم آ کہ الیکشن آتا ٹائم اٹی او ننا سائیڈ آ دورہ کریکہ، داسہ ہم اوڑان گزارش ءِ کہ برے تینا ہرا حلقہ غاتیان کامیاب مسنے، برے ہندا حلقہ غاتا دورہ کے، حال و احوال کے، اور ہرے کہ بھئی دا علاقہ غاتیٹی دا انت انت دا کنا عوام انت تکلیفی ٹی وخت گدریفنگے، اور دا ٹائما کنا انت ضرورت ءِ کہ ای اوتیکہ پیش کے۔ بھاز بھاز منت وار۔ یقیناً کہ ہراتم الیکشن مریکک، ہرا خواجہ غاک کرے ووٹ اگہ بریرہ، بایدے الیکشن آن پد ہم کرے دا علاقہ تا بریر، ہمو علاقہ تا وزٹ کیر، بایدے کرے دا علاقہ ٹی بھلو علاقہ اس پین ہم ہندن ارے کہ اوڑے کرے اسکولی ہچو نظام اس اف اور کرے صحت نا ہچو نظام اس اف۔ اللہ کپ شام آن اگہ مریض اس ہندن مرے تو کنا خیال کرے دا ہمے دنکہ ننا پسماندہ غا ہرا ایلو علاقہ غاکو ہمو توار کرے دا علاقہ ہم ہندن پسماندہ ءِ۔ تو کوئٹہ اسکان سر مننگ آن مست کرے مریض کرے فوت کیکک۔ تو داڑے نن تو حاجی صاحب ہم موجود ءِ، نن اونا ہم شکر گزار اُن کہ ہراتم نن داڑے برینہ اودے خواست کینہ او بریکک، نن تو داڑے ملک اور اسہ نن خننگ ان کرے۔ دنکہ سنگت آک مختلف تینا ایلو تے پاریر، شکوہ شکایت آتے پاریر کہ ووٹ ہلنگ کہ مخلوق بریک، لیکن اوک پد کرے کس بفک۔ دنکہ نن خننگ ان نئے نالی نا نظام اسے، نئے کرے دیر نا، نئے کہ گیس ئنا، نئے کہ بجلی نا، اور اللہ کپ اگہ مریض اس مرے گڑا دا شام آ نم امر کیرے گڑا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کنا پن حاجی عبدالہادی بنگلزئی ء۔ دا ننا علاقہ میاں غنڈی پرکاڑی آباد پارہ تا۔ حاجی نورالدین شاہ پن اٹے بھلو علاقہ اس، دا سنگت آک کل ہیت تینا مسئلہ نما مونا پیش کریرک کہ ننا دا علاقہ ٹی کل آن بھلا مسئلہ کہ ارے ننا دیر ئنا ء۔ ایلو ارٹمیکو بجلی نا ء، گیس ہم صرف ننا دا اسہ گلی ٹی ارے، ایلو گلی تے ننا کل ٹی گیس ہم اف، ہندا گلی تینا ایلوک ہم گیس چکانو درینو، سمجھس؟ تو ننے کل ہر پریشانی ٹی نالی ننا دس کل ئنا دیر ئنا اول تو دیر ئنا قلت ء کہ ٹیوب ویل اف ننا، ارٹمیکو ننا مسجد نا مونا اگر نکاس خنس ننا ایلو ء کہ دا ننے کان اسٹ نماز کہ کائک، انت کہ کائک، دا کل کچرہ والا دیر کہ ننا روڈ ئنا زیہو، روڈ ئنا حالات تو نا دے نا مون اٹ نی تینٹ خننگ اٹ اس۔ تو نن تینا نا ایم پی اے تیان دا تیان گزارش کینہ کہ بھئی ووٹ آتا وخت آ نم بسرہ نن تو ملارہ، دنکہ داسہ دا بھائی ثناء اللہ صاحب پارے تو دا وخت آن بایدے نن تو نم تعاون کبو، ووٹ آتا وخت آ نم حاجی یعقوب شاہوانی نا جاگہ غا بسوسر، ہموڑے میٹنگ کریسر، نن تینا دا شکلی والا تے ہرفین، ہموڑے ہنانک ووٹ آتیان مست اونا میٹنگ ء اٹینڈ کرین، اوڑتون توسن، ولا ووٹ آتے ننے پاریر، نن ہنداکا سنگت آتے ہرفین، ووٹ آتے تینا ہموڑے ہنان کاسٹ کرینک، اوتو ووٹ ہم تسنک، اور داسہ ننا کہ ارے سلام ہم والے کپسہ، نن ہندا گزارش کینہ کہ ننا بھئی ننا کلی آ مچہ توجہ تخرک کہ نن تو جوڑی بیماری مریض سے آ، نئے سہولت اس نن تو نن کہ سنگت آک پاریرک کہ نئے اسکول نا نن تو سہولت ء، نئے اسپتال نا سہولت ء، نئے بجلی نا، بجلی ہم دنکہ ایلم پارے کہ ٹرانسفارم نا اسہ 50 نا ٹرانسفارم، 50 نا ٹرانسفارم ہندن گزارہ کے۔ اور ارٹمیکو بجلی دا تو ہندا حالت ء کہ ننا صرف دیر ئنا مسئلہ اسہ ٹیوب ویل اگر نی وخت اس برے داڑے سنگت آک شغل کیر، حاجی یعقوب نا دا ٹیوب ویل اس اسہ او ہم خراب ء، دا کہ ہرا ٹائم آ بجلی بسکہ دا ٹیوب ویل ء کہ اسٹارٹ کرے دا چنا ناڑی ہندن مچ ئسرہ تو حاجی یعقوب آ مچہ مخا نا مسخرہ کرینہ، پیسہ نا برام ہم دنو مچی متنے کہ داسہ نا ٹیوب ویل نا دیر ئنا وخت آ مچی مریک۔ پسماندہ علاقہ سے پین ہچ افیٹی تے، اسکول اس، اسپتال اس، روڈ ئے ننا، دیر ئنا ننا انتظام اس، دا گڑاتے کن ہم درخواست کینہ ای انت اس منت وار حاج صاحب، یقیناً دنکہ حاج صاحب نا جند ہیت کرے اور کہ ایلو سنگت آک ہیت کریرک اور حقیقت ئے بایدے کرے ہرا سہولت آک کرے پین علاقہ غاتیک مریرہ داڑے مریر، بایدے کرے دا ہرا کہ حکومت ئے وزیر اعلیٰ جام کمال ئے اور ایلو اوتا ہرا کہ مخلوق ئے ایم پی اے کو چاہے منسٹر اکو نن اوتان خواست کینہ کہ دن انگا علاقہ غاتے بایدے کرے ترقی تر۔ اور نم دا سائیڈ آ کنا خنرے تو چنگو چنگو چنا ءُ۔ نن وار وار ہندا ذکر کننگ کہ دا چنا تا حق تعلیم ء، باید داڑے کرے اسکول جوڑ مرے اوتے کہ انتئے داڑے کہ حاج صاحب نا جند ئنا اراٹی مدرسہ ء تو دا چناک کار ہموڑے قرآن مجید خواننگ کے، دینی تعلیم تو داڑے شکر الحمدللہ اوتے مننگ ء، لیکن کرے ہرا کرے دنیاوی تعلیم کرے، اسکول نا کرے ہرا کردار ء، بایدے کرے دا چنا تیک مرے، دا چنا تا حق ء۔ تو سریاب فورم نا توسط اٹی انشاءاللہ ہراڑے سریاب نا کرے مسئلہ اس مریکک، سریاب فورم نا حوالہ ٹی انشاءاللہ نن ہر جاگہ نم تو مرونک اور ہراڑے کہ سریاب نا مخلوق مشکلات اس مروئے تو سریاب فورم انشاءاللہ اوتا توارے سریاب فورم نا تھرو ٹی کرے وزیر اعلیٰ اور عمران اسکان سر کروئے۔ منت وارون۔